Khrista nung temeimba atianutem, iba modern technology, online ajanga, tanü agi trokbenbuba ni nenok den Tsüngrem osang abener. Mezüngbuba nung Yisu Khrista temeim salem, na aser ner kibong den Yisu tenüng nung lemsateper. Tsüngrem o dangi memeipdang, tanü Dimapur Ao Baptist Arogo calendar nung Dimapur Mission Higher Secondary School Sunday ta inokja lir. Taba dak alaka, share nokisa online nung Tsüngrem o angatagi temetettsüka, Dimapur Mission Higher Secondary School ya arogo küm 25 abensaba nüngtem nung lapok, ano Golden Jubilee küm 50 amungba mapang nunga iba school tajungtiba aotsü asoshi reaffirm. Iba school products nungi tanü tesayurtem lir. Alima yimten nung, arogo tenzüba wadang balala nung, lenir aser senso tajung jenti adoka lir. School result taoba küm 4-5 consecutive years ji kodang asenoki shisadangdir, kanga improvement lir. Iba school nung class 12, higher secondary arts lapoka lir, aser principal Mr. Alem Toshi. 2018 aser 19 nung matric result nung toppers nung kümshia kaka adok. Aser taküm latest class 12 nung ya ano toppers nung jala tajung ka adoka Tsüngrem dali senzüang shidaktsür. Iba school nung counselor lir, scripture teachers lir, aser arogoi lapokba asünung co-curricular activities, Christian environment nung iba school anir, aser tazüng temetet ashiba jidang masü, saka Khrista kaba jala jabaso lenir kaka südaktsütsüba. Iba school metoktsüdang parnok taküm jakla liru renemer yoktsübaji arogo aser school tangatetba aser tejangraba lir. Ni iba school atema aser ano tanü Deobar anogo nung, na pei arogo nung temoatsü tenla, ter shilem aser tepela tenla balala agütsütsü, nai jangra südak kidang yua kar asünungji, item temoatsüji meshiteta, ni asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi tulu asoshi, Yisu ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Dimapur Ao arogo lapoker, Kibuba, arudang Tsüngremi tesüngmangtsü moaja arogo, aser iba Tsüngremi moatsüba nüngtem nung koba school lapoker, iba school nungi lanurtem tashi taor jenti adokdakja, senso tajung kümdakja, yimten nemsüsüba nung, aser mission wadang nung, aser ano lokti balala nung tenzüka arudaki, taoba küm 3-4 result kodang shisadangdir, O Kibuba, result tajungtiba rong nunga tenzüsa Tsüngremi moatsüogo. Ibai principal adianu Alem Toshi anir, tesayurtem, supporting staffs, Board of Governors, aser arogo menden, arogobur nüktsü tamang sarasadem, iba den school tanurtemi meranga zünger, tanurtem tsüraburtemi shilem tajung akia, peichir tajungtiba südaktsütsü. Ita majak nung Kibuba nai anir arogo, Oba ne tenüng asanger, iba school ya missionary school asütsü, senso tajung adoktsü, ne dak amangba nüburtem dang masü, mamangertema arur, itemji Khrista jakla liro achizüka, mapang ka nung alima dang sangtonga, Kibuba tzü nung baptitsü, aser Yisu kuli ser tajung akümtsü Kibubai moajang, ya nungi obentangar tajung adoktsü, yimsüsür tajung adoktsü, tesayur tajung adoktsü, mungin Kibuba ano lenmang balala nung jenti adoka, senso tajung jenti adoka, Tsüngrem indang kuli tajung asütsü, Tsüngremi iba school tesayurtem, aser kuinaka sendaktepa lir, tanurtem ajak Kibubai moajang. Ano tanü Deobar anogo, Oba na külemtsü asoshi, aser iba den, ter shilem, tepela tenla balala, tenüngsang agütsüba, pei teka nung aser kidang koba lir, Oba na tenüng nung meshiteter. Takizüker dang nungibo, Kibuba takütsür tali temoatsüba sadakjang ta nai ashisa. O Kibuba, nai tetenlar kibong, taküm maneni moajang. Tanü Kibuba, ano iba tekülem nung ajak temoatsü angutsü. Tsüngremi nelar ajungketa amshiba ajanga, online nung külemer ajak moajang ta sarasademer, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanü atema azüngtsü shimtetba lai. Tanabuba Putibuang kaket tapu 32, tukong 24 nungi 26 tashi ama ya zünger. Item anogo nung Hezekia tasütsüsa shirang. Aser pai Kibuba dang sarasadem. Aser pai pa dang jembi, aser pa nem temaitsüka agütsü. Saka Hezekiai pa nem tajangzük agütsüba ama lepa magütsü, kechiyong pa mulungjang asü küma liasü. Anungji pa madak aser Yihuda aser Yirusalem madak terasaba liasü. Saka Hezekiai pa mulungjang asü kümba nungi pa aser Yirusalem nung alirtem ajemalua aküm. Anungji Hezekia anogo nungbo Tsüngrem terasaba parnok dangi maru. Tanü asoshi ajemdaktsü onük, ne temoatsütem kong nungi. Ne temoatsütem kong nungi. Hezekia chuba ya, Yihuda nunger chuba ter asembuba, aser tebu tenüng ya Ahaz. Aser par kimang ya, Dawid zü nung yaruba, Dawid chuba par kimang aser semangren lir. Dawid chuba nungi tenzüker, par jabaso, semchir, tanabuba, tasembuba, pezübuba, ta melendaba, siyonga arudang, Hezekia ya chuba ter asembuba lir, aser pai 715 BC nungi 687 BC, küm 29 Yihuda nung yimsü asü. Pa arishi küm ajak agi 54. Aser pa küm 25 asüdang tebu melena chuba menden ya tu, aser küm 29 yimsü asüba asenok ya angutsü. Tebu ya Ahaz chuba liasü. Aser pa tebu grandfather ji Yotam liasü. Yotam ya kanga nüngtugu chuba masü. Kangabo nüngtugu masü saka Tsüngrem akümtsübua yimsü asüba chuba rongnung ka liasü. Tebui Tsüngrem meteta, Tsüngremi mulungba ama koma yimsü asü, semchir Hezekiai kanga junga angaoka liasü. Tebu sür külen tebu Ahaz chuba mapang nung, Yirusalem tenla ki raksa, shibang ayu, aser tenem nung Baal tsüngrem noksa yanglu. Mosa yangluba, bronze agi, per yanglur aji yur külen itemji külema tebu mapang nung yimsü raksaba, taküm Tsüngrem makülemtepba, Tsüngrem nungi parnok atsüngzüka aoba, iba jabaso asangur ya kanga temulung raksa tenoka aru ta asenoki layu nungji angateter. Kodangba tebu sür külen küm 25 ajungdang yimsüsüba menden angu, pai mapa tajung aika inakba asenoki angutsü. Hezekiai Tsüngrem dang tashi anga, Tsüngrem nem pai teti aküm, tetushi ajak agütsü. Tebu mapang nung tenla ki shibang aliba, pai tenla ki lapok. Aser tenla ki renovate asü. Kishi, window, aser tekülem kidang, singyanglu külemba oset, yua liba indok, aser tarongba tenla agütsüba, liang mesen arongba, itemji mamshi aru, item osettem, melei liasü, anungji item ajak, nüngdakba ajak, bener arua, pai yang itemji ayu. Aser ibaji, Putibuang kaket 29, tukong asem nungi kodang züngdir, 11 tashi nungji asenok ya angutsü. Item ajak pai ki renovate ser külen, meshiteta sarasadem, tukong metsü nung jagi asenoki angutsü. Tenla ki yanglushia, meshiteta yur külen, süyaoba benjong, Passover ya, tebu mapang sendoka toktsü. Parnok Tsüngremi agütsüba benjong mung, item ajak memongi, süya aruba, pai nüburtem jatener, aser süyaoba benjong ja yongzük. Tebu mapang nung, putir aser Levi kin mapa maka kümdaktsü. Kechiba süra, tekülem ki shibang adok, mekülemteter, tanü lockdown mapang nung, mungdang, arko tenla ki melapoker, office melapoker, joko idaki azü mesendena, toklang tenzükertem, missionarytem, Tsüngrem lartem, sayutsüngirtem, sayutsüngidak maka, pei kidang aser, temeshi tenla kidang, süngdua aliba amai, Ahaz chuba mapang liasü. Anungji pai putirtem jatener, Levi kin jatener, aser parnok nem, parnok tinüktsü wadang, shilem ajak lemzüka agüja, parnoki putir mapa reinstate asü. Ajidang masü, tanü miator, Baal tsüngrem külemba, noksa yanglua aliba, ajak pai akizüker, tapsar, rongtoker, item ajak pai tekülemdakji raksatsü ta shia lir. Yimsüsür kati, pa chuba mendeni atum atu ka nung, mezüngbuba tamangba yimsü nung sodak. Aser taküm tsüngremji, kanang aküm keta, aje molo atila kümer, tashi anga inüktsü, Hezekia chubai melongtet. Kechiba, pa aruba küm nungi tenzük ta süra, tebu tashi mangaba ajanga, Yihuda yimli nung nütsüng nübur koda timatem. Saka tebu Ahaz, tebu Yothami, Tsüngremi ashiba anga yimsü asü nungji, tebu mapang koda temoatsü kayong aru, pai tebu inükba, grandfather inükba, yimsü asüba, Tsüngrem akümtsübua medali nungji, tebu tsüngsen nungji jaja, saka tebu mapa tamajungji, pai ajak melenshia inyak. Temeim jala jaba sütem, nübu tsünai meteta lir ma? Nübui koda liyonga aru? Nübu aser netsünati tang koda yimsü aser, koda leni süba nung aor, mejungra pei tebua süyonga, mapa tamajung, tsüngnep tamajungtibo aitoktsü nüngdaker, Hezekia nungi asenoki angazükti. Parnok tsükchir tulutiba rongnung kaji Assyria nunger Sennacherib ya liasü. Mapang shia Jerusalem yimti amok merener, Yihuda yimli agitsü amok merener, aser iba mapang nung Hezekiai takok anguba asenoki angutsü. Arua agi yimti longpanger, iba mapang nung Jerusalem yimti temalen, tam, tunnel, channel tur bener aruba iba tzüji pai tutang, aser tunnel ali telungi mesür aru. Kechiba süra, Assyria nunger aruba mapang nung yimti süngküm temeket nung parnok mekübang alir, pai tzü arubaji cut asü. Tsüraba agi südaktsütsüba, aser chiyongtsü lenmang pai cut up asü. Iba jagi tsükchirtem chiyongtsü maka, tzü maka timatemtsü, aser parnok oda miba oktsü ta pai meteta liasü. Yamaji amok merenba jenti aruaka, idaki Puti Wuyang tapu 32 tukong trok nungi aser pai nübur madak ar kodongtem yutsü, aser yimti süngküm amungdang parnok pa dangi sentepdaktsü, aser parnok sentepdakja jembi ashi. Tang tashi dang, aser pela shishia liang, Assyria chuba asoshi tsübua mesüra aoksa tali. Mesüra pa tenaliba telok ajakji tetsübu kechiyong, pa tenaliba dang nungi asenok tenaliba tashi tuluba ka lir. Pa den shi nok onü dang lir. Saka asen tenbo asenok yaritsü, aser asen tongmang rartsü Kibuba asen Tsüngrem lir. Aser Yihuda chuba Hezekia o nungji nisungtemi temulung alem ta shia lir. Pai nüburtem jatener, tashi tang, tashi tang, kechiba süra asen tsükchir denji shi nok onü dang lir. Saka asen tenaliba yabo taküm Tsüngrem tena lir. Tongpangji asenok nem agütsüogo, ta pai tasü ta tsüngor sunga kodang aimoktsü nüburtemi pa o nung temulung alem. Aser parnoki Assyria nunger akoba angutsü. Assyria nunger arur, Sennacherib chubai anir arur, iba mapang nung pai Isaiah ainkar dang teyari meshi. Aser Tsüngremi Isaiah ainkar ajanga Hezekia taküm nung tongpang nung mapa tulu inyak. Olulu tulu prokdaktsü, aser ibaji kodang chubai angashi pa jena oar külen. Ninive yimti, par tsüngrem tekülemdak ki ka nung külema lia, par jabaso anati, Assyria chuba Sennacherib tepset, aser par jabasoi chuba melen ta shia lir. Amok meren tulu aruaka, Hezekia metsübo item ajakji koktet. Aser pa rongsen jentidang aka, konang nüngsang jentidang akaba chuba ka liasü. Saka mapang ka nung, pa küm 14-ba chubaba mapang nung, tasütsüsa, tashi agi shirang ta laishiba nungji shia lir. Hezekia shirangba mapang nung, O Kibuba, ni ne dang tsüngchir sa na metenzük masü no? Nai kechiba ni sendoker ta, kanga dang kukua jepba Kibuba dang sarasademba mapang nung, Tsüngremi pa sarasadem langzü, aser Isaiah ainkar ajanga, pa tashidak aneptsüogo ta iba osang tajungji aru. Asenoki Tanabuba Chubatem 18, 9, 20-ji kodang züngdir item ajak, pa shirangba aser aneptsüba indangji asenoki kanga dang jangja angutsü. Temaitsüji kechi asütsü, na shirang aneptsüogo ta shidang, akümji tejakleni mera jenjang 10 atutsü asü mesüra teseleni penera lutsü ta asüngdangba mapang nung, Hezekia chuba ya shi, aküm asoshibo tejakleni mera 10 atubaji tajungba, saka ni atema teseleni ang jenjang 10 ludakjang ta shi, aser ibaji Tsüngremi angashi, aser pa nem arishi küm 15 süloktsü. Küm 29 chubaba mapang nung, original arishi küm 14 dang chuba yimsüsüba mapangji saka extended life pa nem küm 15 agütsü. Anungji Tsüngremi aboloktsüba arishi küm yimsüsübaji küm ka agi timba liasü. Aser kodangba tashidak anepokoda Babilon chubai angashi, iba mapang nung parnok kanga dang sümanger, Assyria yimti, yimli tulubai koktet, anuba tasütsüsa, kanga dang timla makai shiranga liasü. Saka pa ya koda aser anep kanga dang sümanger, anungji item tasa metettsü asoshi Babilon chubai o tongtar, par temeranger sepaitem, oda putisü sempettsü jenti bener yoker pa dang osang agitep. Iba mapang nung Hezekia chuba mulungjangi asükümba shisatsü ka ai. Chuba tulu katiba nem aküm tulu agüja, rongsen jenti, sempet jenti bener arutsür asünungji, pa idakji tatida nungtsük. Tsüngremi Hezekia chuba, kü kilir mapang ajak nung ni yaria arogo, pai ta shianga arogo, saka pa mulungjang tulungba nung kechi lir, ni metettsü asoshi, pa kiseng toktsüdi, ta Tsüngremi kodang lemtet. Iba mapang nung, pai o tongtar dang, kilongbai anir aiyir par kidang pai mesayuba, kecha mali, rongsen, compound atsüki, pa kaba ajak pai sayu. Iba mapang nung, Hezekia chuba dangi Isaiah ainkar arua ashi, item nisungtemji kechi, item nisungtemi kechi ashi, aser kong nungi parnok na dangi aru. Hezekiai langzü, parnok alima talang Babilon nungi aru. Aser ano Isaiah ainkari ashir, tanabuba chubatem metsü ter pezü nungi kodang züngdir, iba tena jembiba ajak ji angutsü. Ni ozü kidang, ni mesayuba rongsen kecha maka, ajak kü yimli nung aliba ajak sayu koda kodang ashi, Isaiah ainkar kanga mepela liasü. Tsüngremi ne yimli akinogo, nera kaba, ne yimli nunga kaba ajak Babilon nungertemi kene bener wadoktsü. Ner chirtem parnoki puraotsü, aser Babilon yimli nung tiangluba nisung ka ama ayutsü ta shilasü. Vasectomy, tanur mamungtsü asoshi, kashia süba ta asenoki jembiba na. Teburji, jaba sütemji, kashi südaktsütsü, generation samadaktsütsü, tanur mesüdaktsütsü, ta süba tsütsülen nungi item ajak ya shia lir. Babilon nungi o tongtar aruba mapang nung, maongka tuluka makiteti Hezekia chubai südaktsü. Tsüngremi pa anepdaktsü, Tsüngremi pa nem temoatsü jenti agütsü, ali rongsen ajak agütsü, tsükchir pa nem agütsü, konang agütsü, tetushi agütsü, chuba menden agütsü, arishi agütsü, tashidak anepdaktsü, chuba menden ano extend südaktsü, anoba kechi nüngdak. Babilon nunger, Kibuba Tsüngrem dak mamanger aruba mapang nung, Assyria nunger pai koda koktet, tamaren, Sennacherib tongpang pai koda koktet, Tsüngrem teyari ajanga ta pai ashitsü tim liasü. Pa tashidak aneptsübaji, tasütsüsa lia, Tsüngrem dang tatok mashi, ni taküm tebiyong na tenzüka aru, Kibuba ni kümzükang ta kodang ni kokoa jeba sarasadem, Tsüngremi kü sarasadem angashi, aser pai kü dang langzü, ni aneptsüba dang masü, saka arishi küm 15, aser masü tashi chuba asütsüsa kü nem sükloktsü, iba Tsüngrem jagi ni ya anir ta shitsüba liasü. Saka shibai pa aneptsü, temoatsü kong nungi aru, koda aru, pai Babilon o tongtartem dang meshitet. Kechiba süra, pa mulungjang, takaba, pa aneptsüba, chuba menden, tamar jagi tenük pokdaktsür liasü. Aser, o tongtari oar Babilon chuba dang, Hezekia chuba akaba, pa yimli meremba, par kidang akaba, secrecy, mi makaba ajak sayua asü nungji, item nungji tenük yok, aser mapang ka nung, par shir mapang nung, item ajak raksaker aoba, par yimli laoba angutsü. Pa melen, pa sür külen, Manase chuba aru, aser tebu tsüngsü Ahaz chuba, shiba chuba tamajung liasü, pa ama jaja asü nungji, pa Babilon nungertemi purao, aser chuba kü dang ayu. Pai kanga kokoa sarasadem, Tsüngrem nang tadok nangzük nung, tanabembuba Yihuda yimli arua ki, chuba asütsü asoshi, Kibuba Tsüngremi Manase dang mela liasü. Temeim adianutem, tanü asenoki lesson kar agidi. Yimsüsür tajungtem, lenir tajungtem, ne mapang nunga nai kechi koda inyaker. Yuda masüka asü. Par chir chuba tamajung Ahaz masüka asü. Hezekia chuba masüka asü. Par jabaso Manase, shiba chuba tamajung liasü pa masüka asü. Par chir Yosia, ano Tsüngrem metetba chuba ka liasü paji masüka asü. Na shiba masük. Mendenji shibai na nem agütsü. Rongsen shibai agütsü, arishi shibai agütsü, shibai na anema lidaktsü, shibai ne tashidak aneptsü, ne nüngdak ajak shibai moatsü, ne temoatsütem kong nungi ta ni tanü asenok dang asüngdangner. Lockdown mapang nung, azü mesen tendaktsür, layu azüngtsüba, sayu tsüngitsüba, sentepi arutsüba, tenyaba wadang inyaktsüba, tanü iba mapangji maka sa asünungji, yimsüsür tamajung yimsü asüba, tanü asen putu tendak lir. China lima nungi COVID-19, November nungi tenzüka asünung COVID tia, iba tenüng jaloktsür arudang, kong nungi koda ser poktet memetet, tanü yimli tulu tsüktepba mapang nung, tekülem ki shibanger, functionaries, yimsüsüba menden saka, lokti balala ajak shibanger, asenok tanü yamai aliba mapang ka lir. Mapang ka arutsü. Hezekia aruba mapang nung, tebui tekülemba ki, aser tamama yimsü ajak raksatsür aliba, par jabaso yanglushiba madam. Tanü asen tendak lenir tamajung aliba mapang nung, corruption atokdaktsüba, arogo mungdang, Tsüngrem yimli mezüngmeshiba, Tsüngrem memetet ama yimsü sa aruba, item ya indoker, Hezekia chubai putirba menden nung toktsü, Levi kin toktsü, tenla ki yanglushi, tekülem bener aru, Kibubar amung tsümung süyaoba item ajak shidak yur külen tsükchir rarateba, Yihuda yimlimer na yimsü asüba ama, narenema lir mali. Hezekia ama na shirang aru asü. Car accident nungi na kümzüka asü. Tsürabur aika government officers, tenüktsü bangtsür, head of the department, accountant, TTO, aremli ni bener aor, pistol agi tenetsü nung toter sen meshiba, army azükba mapang, aori merenshiba, aser timtem balala nungi nenok merenshiba, otsü ashidang kanga dang temulung zerpa ja shia bitemrago. Na kanga dang shiranga liasüba, Tsüngremi arishi agütsü masü na. Na iba accident nungi kümzükba, iba lendong nungi kümzükba, jenti nungi kümzüka aruba, nai iba indang kechi ashir. Ner kidangi aruba mapang, na post retirement, active nung aliba mapang, nai inyaktepba ajangshi aruba, asü küma jembir asü. Saka Tsüngremer taochi agi, küm semer pungu tenzüker, pai kaji tenzüker, arishi tanü lia pension chia, yamai jangrema lirako, ya tanga kechi agi masü, ni kala metemsü, matoksaba jindang lir, saka Tsüngremer taochi ajanga, arishi agütsü, shirang anepdaktsü, pension chia, semji semnur alima tebur ajung, lanur yimsüsüba Tsüngrem tenzüba dang repranga, nükseneta alima asoshi sarasademtsüba, kü post retirement ya sarasademba taküm kibong kümogo ne ta, nai osang tajung ashir mashir. Nai kechi sayu, ner kidangi o tongtar arudang ajidang bener aotsü. Nai ne rongsen sayura, nai ne asüküm na achievement sayura, iba aoyatsü asoshi, bener aotsü asoshi mapang ka arutsü. Nai na tanela kaba, Tsüngremer rongsen sayura, Tsüngremer rongsen taben jagi ner kidangi arutsü. Ner kidangi taben ya arutsü asoshi nai kechi toktsür. Legacy kechi toktsür. Idaki Hezekia chubai mashilen angatetba o ka lir. Aser ibaji par chir mapang nung, aser na nungi atokba ne jabasotem koba, na nungi jakzüktir parnoki bener aotsü, aser Babilon chuba kidang tiangluba nisungtem akümtsü, idangji Hezekiai Isaiah dang ashi, nai jembiba Kibuba ochi tajung lir, pai ano bilem yimjung dang kü tensa nung lira, yamaji masütsü no. Takaba jak bener aotsü, ner jabaso bener tiangluba nisung kümdaktsütsü ta südang, kü tendang yimjung lira itemji mataloktsü ta Hezekiai bilem. Saka tesülen pai kanga dang jeba Tsüngrem dang mepishia asü nungji, pa mapang nung itemji ataloktsü, Kibuba Tsüngremi sungtem. Saka par chir mapang nung item timtemji arudaktsü. Kechi legacy, kechi rongsen nai toktsür, kechi semang ner chir nurtem toktsür. Na kala, ni kala talishi lir, jangartema lira warji kecha masü ta bilemtsü akok, saka asen chir nur aser taruba putenem kechi toktsür. Hezekia mapang tajung aika dang liasü, saka pa dak tashi mait kaji, asükümba shisatsüka, pa kodang kanga dang merna aküm, kodang kanga dang takatai aküm, kodang Babilon nungertemi putisü agütsü, putisü ya diplomatic relationship, yimli kanga dang merna akümdang, iba denji tesendaktep yanglua ayu nungang ni kümzüktsü ta bilema agi, tajanokdak tesendaktep yangluba. China aser India tsükteper, America aser China tsükteper, iba mapang nung China nungeri kokra, China nunger den yimjung yangluner jenti dang akümtsü. Saka America mesüra bangla India nunger kokra, India nunger den, America nunger den külemi tekam teper inyakner diplomatic relationship jenti dang, putisü agütsür jenti dang alitsü nung, ozü lima nungi tutsü akiang, ozü lima nungi ya tokba ya kiang, ya kiang, ya kiang, ozü lima nungi iba hatiar ya liang, ya maisang ta arutsü nung oda putisü agütsüba. Babilon nunger Hezekia chuba dang ya aruba ya na, tanga kecha masü, parnok tsübuba agi putisü agütsü ya arudang, na tuluba, ni tilaba mai, ni ya kümzüka yarang manu ta shitsü aru nung, pai tebu ajak sayuji, tilaba jagi, tulubaji, putu mapang ka nung agiatokba ama. Temi madianutem, tanü asenok iba putu mapang ka nung lia arudagi, nai ner kidangi arudang o tongtartem dang kechi ashir. Ne temoatsüji nai inyaktepa asüng, mesüra Kibuba Tsüngremi ne nem asa moatsüba ta ashir. Hezekia nungi asenoki lesson akidi, Hezekia arishi meshi, taneptsü meshi, saka extended life, chuba menden nung küm metsür tukua alibaji, original jibo ter pezüdang, saka talila süloktsübaji ter pungu. Talila ter punguji mesüloktsü idang, pa asa süla, par chir nura temoatsü kila, saka Tsüngremi süloktsüba arishi anogo nung pai tai tementemena, iba yongji, par chir, par semji semnurtem, oda, alima yimli nung, tsükchir ket nung alashia, yimli aotsüsa aküm. Na extended life nung alir, nia Tsüngremer taochi agi, tasütsü lendong timtem aika nungi kümzükba ni meteta lir. Tsüngremi aboloktsüba arishi nung alir, kanga dang ajemalua, Tsüngremi tangula makindashi, Tsüngremi moatsüko ni, Tsüngremer taochi ajanga lir ni ta, Tsüngrem tenüngsanga liti ta iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi iba o angashir ajak moajang, ni nenok moaja sarasademdi. O Kibuba taküm Tsüngrem, Hezekia chuba nungi onoki tanela nung, taküm liba lir nung lesson akidi, onok mapang arudang, O Kibuba ne yimli, ne takülem ki, aser Kibuba na külemtsü asoshi, lenmang satema peria lapoktsütsü, aser ne tsüngda purtem, Kibuba tiptema yimjung nung lidaktsütsü, Kibuba ano taka tait, jenjang nung aliba mapang nung, merna küma mapang nung, kokteta liba mapang nung onok mulung jangi tatidang arur. Asüküm shisatsü masü saka, aji maluba shisatsü agüjang, Tsüngremi arishi agütsü, Tsüngremi aneptsü, Tsüngremi moatsü, Tsüngremi kümzük, anungji, Tsüngremi tangula makindashi, Tsüngrem tenüngsanga litsü ni, takaba, arishi ajak ya, Kibuba nungi ta o tongtartem dang ashitsü. Aser tarurtem, tanela nung temoatsü ngunger, iba Kibuba Tsüngremji o tongtar ya agizüktsüsa, onok taküm, kibong ajak, mapang ajak renema litsü nai jembinü oba na tenüngsanger. Iba o angashir ajak taküm Tsüngremi moajang. Yisu ajanger tebu Tsüngrem nem, tenüngsang agüja sarasademer saka, oba nai küma mulunger, yamaji dang sang. Amen.